क्या बात है, क्या अंदाज है। जी तो करता है काई? बहुत कुछ कर लूं। कहना क्या चाहते हो? पर पब्लिक का प्रॉब्लम है। किस बात का? कुछ कह भी तो नहीं सकता तेरे को मैं। तो आप बोल भी नहीं सकते। देखो, आदमी को, हर आदमी का प्रयास होता है कि जब तक कोई कार्य सफल नहीं होता, तब तक लगे रहो। काई में? अब म्हांको तो प्रयास ही यही है। जणाई कहूं कि थे लुगाई की होड़ कोनी कर सको। हैं? जब भी कहती हूँ कि आप लुगाई की होड़ नहीं कर सकते। मैं कहने का मतलब, मैंने कोई डांस तेरे से कमजोर किया है? हाँ। अरे सही से बताओ माताओं बहनों, हाँ। जैसे मैं डांस किया वैसे इसने किया? जोर से करो ना, तालियां बजा दो एक बार। बोलो। कहने का मतलब तेरा ये है कि मैंने तेरे जैसे डांस नहीं किया। हाँ, और आपकी सात पीढ़ी आ जाए ना, तो मेरी होड़ नहीं कर सकती। ओहो, ल्यो सात पीढ़ी, पहले एक पीढ़ी को तो सलटार बता। सलटाइड है। पहले तो मूं बैठ्यो मने, मेरा तेरे से भी कुछ नहीं हुआ। अच्छा, अब मेरी तरह डांस कर लो। अरे डांस तो करियो, ये सारा ने पूछ ले, पूरी पब्लिक ने। नहीं, नहीं। डांस नहीं हुआ हो, पर कोशिश पूरी रखी है। अच्छा चलो, वो तो कोई बात नहीं, जो भी कोशिश करी वो अच्छी बात है। आप अब कोशिश तो आसाराम बापू ने भी करी, सफल होई नी होई जी को आगलो काई करे भाई, आप बताओ। मेरी बात सुनो। हाँ, पूछ। मैं ये कहना चाहती हूँ। जी। अभी पता लग जाएगा कौन जीतता है, कौन हारता है। ठीक है। अगर आपने मेरी तरह डांस कर लिया, हाँ, वो तो सबको ही पता है। कर लिया। अब? हाँ, और? अब। दोबारा? अब। और करवाएगी? अब। और करवाएगी? वापस। पक्की? ओके जी। कैसी लड़की है भाई? सुनो जी। एक बार में तो जी नहीं भरे, दोबारा और करो सा डांस। हाँ, सा। वाह, ठीक है। अगर आपने मेरी तरह डांस नहीं किया, किया। नहीं किया, हाँ, किया। नहीं किया, हाँ, नहीं किया। तो आपको, आपको, सबके बीच में, सबके बीच में, पूछो, काई बनाऊंगी? क्या? आपको सबके बीच में क्या बनाऊंगी? क्या बनाएगी? मुर्गी। और रोजीना का देणो पड़ेगो एक। ओए! मैं मुर्गी उर्गी नहीं बन सकता, मैं अपने आप को एक्सचेंज नहीं कर सकता। मैं तो कर दूंगी आपको मैं एक्सचेंज। मैं तो पुरलिंग हूँ और पुरलिंग की पोस्टिंग पे ज्यादा गर्व करता हूँ। You are कुतिया, I am, कुतिया। Dog. I am not कुतिया, you dog. You are donkey wife, I am already donkey. मेरी बात सुनो, आप बोल रहे हो ना कि हम स्त्री में नहीं आ सकते, पुल्लिंग है, तो मेरी बात है कि अगर आप स्त्री नहीं बन सकते तो हम आपको स्त्री बनाना जानते हैं। सही है, गलत है? सुन, सुन। जोरदार तालियां एक बार। अरे सुन ले। देख ले वोट। तेरी तरह एक औरत ने पहले भी एक गलती करी थी। क्या? एक आदमी को, जीते जागते आदमी को मुर्गी बना दिया। मुर्गी? वो कैसे बनाया, पहले पूरी बात सुन। दिखाओ जी, कैसे बनाया? एक आदमी था, उसकी औरत उसके पीछे पड़ गई कि ना जी, आपको मुर्गी बना के छोड़ूंगी, मुर्गी बना के छोड़ूंगी। फिर क्या हुआ? अगले के पीछे 1.5 साल तक लगी रही एक ही बात को लेकर के कि मुर्गी बनूंगा, मुर्गी बनाऊंगी, मुर्गी बनाऊंगी। फिर? वो आदमी टेंशन कर करके और शराब का आदी हो गया। इतनी पीता, इतनी पीता कि सोने के बाद उसको पता भी नहीं रहता कि मैं धरती पे हूं या ऊपर पहुंच गया। एक दिन सपने ही सपने में वो मर के ऊपर पहुंच गया। औरत के प्रयास का देखना क्या रिजल्ट आता है। हाँ, हाँ, दिखाओ। वो एक दिन दारू पी करके सोया और सोते सोते उसको सपनों में वो मर गया और स्वर्ग में भगवान के पास पहुंच गया। भगवान ने बोला कि तेरी पत्नी की इच्छा थी कि तू मुर्गी बने, तो तथास्तु, जा, तू मुर्गी बन जा। बल्कि वो जीवतो ही पड़ियो खाट में, दारू का नशा में सो रियो, बिन ध्यान ही कोनी कि मुर्गी कद मरगार काई हैगो। लेकिन आगला ही सपना ही सपना में भगवान ने उसको मुर्गी बना के धरती पे वापस भेज दिया। जैसे ही वो मुर्गी बन के यूं फड़फड़ा रहा था, कैसे? यूं फड़फड़ा रहा था, एक यूं। बार दिखाओ। अब कैसे दिखाऊं ऐसे? और फड़फड़ा के। ऐसे ही तो फड़फड़ाते हैं। पैर भी। मुर्गी ऐसे फड़फड़ा रही थी और फड़फड़ाते फड़फड़ाते उसने अंडा देना चालू किया। और मुर्गियां तो सफेद अंडा दे, लेकिन वो तो रोज सोने का अंडा दे। और सपनों में सो रहा है, रोज सोने के अंडे दे रहा है। अंडों को देखते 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 वो बड़ा खुश हुआ कि वाह मेरी लुगाई, क्या कर्म थे तेरे, कितनी भगवान की सेवा करी कि मुझे मुर्गी बना दिया और साथ में सोने का अंडा। मेरा मालिक तो मेरे पे बहुत बड़ा गर्व करेगा कि मेरी मुर्गी सोने का अंडा दे रही है। वो तो ऐसे सोच ही रहा था, इतने में आई औरत। औरत ने मारे तीन झाड़ू। झाड़ू मारते उसके ख्याल उठे, यानी नींद से जगा तो बिस्तरों में देखे कि अंडे ही अंडे बिखर रखे थे। नहीं समझ में आया? नहीं आया जी। अरे, वो सो सो के उधर ही पट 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 कर रहा था, पीले अंडे दे। सूगला। मुझे मुर्गी मत बनाना, वरना मैं पीले अंडे देना चालू। कोई बात नहीं, पीले अंडे दोगे ना तो आपसे ही पुछवाऊंगी। इधर आजा, इधर आजा। हाँ जी। अब बता, क्या करवाना चाहती है? कहना ये चाहती हूँ जी कि आप अगर मेरी तरह डांस कर लोगे तो ठीक है, अगर म्हारी जियां नहीं करोगे तो सबके सामने मुर्गी बनाऊंगी। वाह, ठीक है। थोड़ा थोड़ा आगे खिसक जाओ आप। माता बहनां ने आगे बढ़वा दो। माता बहनों, थोड़ा थोड़ा आगे, थोड़ी थोड़ी जगह दो, थोड़ी थोड़ी। देखो, आगे भी जगह है, थोड़ा थोड़ा आगे खिसको। देखो, हाँ, बिल्कुल खड़े नहीं रहने चाहिए। महिला मंडल का विशेष ध्यान रखें, क्योंकि पिछली बार जब मैं आया था तो इतनी भीड़ नहीं थी। पिछली बार जब मैं आया था इस प्रोग्राम में आज ही के दिन, तो इतनी भीड़ नहीं दिखी, लेकिन आज मुझे भीड़ दिख रही है। मुझे बड़ा गर्व है कि यहाँ के क्षेत्र में बहुत बड़ा मेला होता है। धन्यवाद है। हाँ जी, बिठाओ आराम से। हाँ जी, बोलो, क्या करवाना चाहते हो? जल्दी करो, टाइम नहीं। आपकी कोई शर्त है तो बता दो। हाँ? आपकी भी कोई शर्त है तो बता दो। नहीं, मेरी कोई शर्त नहीं है। देखो, मेरी बात सुनो, मेरी तो शर्त यही है कि मैं आपके साथ डांस कर भी लूंगा, और अगर गलती से मैं आपसे हार गया तो मैं मुर्गी बन जाऊंगा। लेकिन अगर आपने जैसे मैंने किया वैसे नहीं किया तो? कर लूंगी जी। नहीं, नहीं किया तो क्या करना पड़ेगा? जो आपकी मर्जी हो, वही करा देना। ई गांव में कोई रंडवो हो तो बीको घर बसाणो पड़ेगो। तन्ने आज प्रोग्राम में सूं बीके घर ही जाणो पड़ेगो, तेरे घर कोनी जा सके तू। ये कोई बात थोड़ी होती है। हाँ मेरे भाइयों, इस गांव में कोई रंडवा हो तो आप इलेक्शन कर लेना। 4 बजे तक आपको टाइम है, वोटिंग पटका लो। जो भी रंडवा के पेटी में ज्यादा वोट आएंगे, उसी को प्रिया दे के जाऊंगा। 5 रुपए में लुगाई, 5 रुपए में लुगाई। 5 रुपए में बकरी को बच्चो कोनी मिले, तू लुगाई मांगसी है। अरे, ये राजस्थान है, इसमें तो 2 रुपए में भी लुगाई मिल जाती है, और खासतौर से तुम जैसी तो एक मिराज की पुड़ी के सांटे बिक जाती है। फायदा में रहेगी। क्यों? मगरमच्छ काई में छुपे रहते हैं, झपाक से मार लेते हैं। यो करके देखियो, झपट्टा मार दे, पता ही नहीं चलता कब मछली आ गई मगरमच्छ के पेट में। मछली भी बहुत घणी तेज है, साइड होकर निकल जावे। अरे, साइड होकर कोनी निकले, जो झपट्टा में आवे ना, जाणा फिर दांत के बीच में जाके पेट में जावे और अंडो बन के निकले डायरेक्ट। फिर एक बात बताऊं आपको प्रिया जी? हाँ। आज फैसला करवा लेते हैं यहाँ पर तेरी महिला डिपार्टमेंट से। ताऊ जी, आशीर्वाद तो है ना? लाई आगलो कह रियो भाई, काई को आशीर्वाद दियो। एक बात बताऊं दिनेश जी? हाँ जी। मेरा डिपार्टमेंट है ना, वो बहुत ही जोश में है। तेरो डिपार्टमेंट जोश में? हाँ जी। तो मेरो डिपार्टमेंट कुण सो सूतो है? यहाँ बैठे जी। अरे, तू देख तो सणी, म्हारो डिपार्टमेंट तो त्यार बैठ्यो से। काई बली? तू भी फैसलो करवा ले, आने पूछ ले, तेरे डिपार्टमेंट से पूछ कि अपन दोनों की जोड़ी सही लाग री कि नहीं लाग री। ये कोनी लाग री भाई बहन जियां की? हूँ करो तो करो, हाँ। जबरन नहीं, जबरन नहीं, जबरन नहीं करणो। सही से बताओ, भाई बहन की जोड़ी लाग रही है ना? सुनो, थाने थाकाला राम जी की सौगन, ने सही बताओ, लोग लुगाई नहीं लाग रिया क्यों? थारी लुगाई बैठी है घरां। देख ले तू, और म्हारा डिपार्टमेंट से पूछ ले तू। मेरो डिपार्टमेंट पूरो समर्थन देगो। क्यों जी, अगर ये जोड़ी सुपर लग रही है तो एक बार जोरदार बजा दो ताली, एक बार पीछे से। ये ले देख। वो किस लिए सुपर लाग रही है, बताऊं काईं? क्यों? अपन भैया बहन के रूप में अच्छे लगते हैं। अरे, मेरी बात सुन ले। क्या? मैं भाई बहन का रिश्ता बनाना नहीं चाहता। तो कौन सा रिश्ता बनाते हो आप? एक बात बता, आपको मैं मतलब क्यों नहीं लगता, मेरे अंदर क्या है? मेरी बात सुनो, हर कोई मेरी बॉडी का पार्ट नहीं होता। मतलब हर कोई पार्ट तेरी काईं, बॉडी का पार्ट नहीं होता? हाँ। अच्छा, और आगे पूरा बोल, फिर मैं बताता हूँ क्या है। आप कहना क्या चाहते हो, हिसाब से बता दो मुझे। मैं कहना ये चाहता हूँ कि हम तो वो इश्क के मंजर हैं। अच्छा। हम तो वो इश्क के मंजर हैं जो यूं ही हीरे को तराशते रहते हैं। मालूम नहीं कौन सा पत्थर कब हीरा बन के हमारे दिल में बस जाए, बस यही उम्मीद लगाए बैठे हैं। लगा ली आज तो दिल की उम्मीद, की और ही लगाजो, माहू तो मत लगाजो बिल्कुल भी। चल बोल, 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 तेरे मन की बात तू भी बोल दे, फिर मैं तेरे को बोल दूंगी, पहले आप मेरे साथ डांस कर लो। अच्छा, पहले डांस करेगी? हाँ। ठीक है, अगर डांस में निर्णय हो जाएगा कि वास्तव में हम लोग लुगाई बनने लायक है या नहीं है। पक्का? नहीं, नहीं। हाँ, ठीक है। इस युग में कहते हैं कि महिलाओं पर अत्याचार, बड़े गौर से सुनना, अगर गौर से सुनोगे तो मजा आएगा, गौर से सुनोगे तो इस बात में मजा आएगा। कहते हैं कि हमारे राजस्थान नहीं, पूरे हिंदुस्तान के अंदर एक कहावत बनाई है, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, बिजली बचाओ, जल बचाओ, और बाकी मोट्यारां पर तलवार चलाओ। एक परियोजना आई है। यानी कि देखिए, अपने भारत देश के अंदर एक बहुत बड़ा वो चल रहा है। कैसा टाइप का? देखिए, यानी कि महिलाएं जो करे वो तो, अगर कोई गलती सूं बस मां आपां चाल रहा और गलती सूं कोई लुगाई आपणे अड़ जावेगी या कंधो अड़ा दे या कोई गलती सूं, तो आपां आगे से ही कहवां, "सॉरी दीदी, सॉरी माता जी, सॉरी भाभी जी, सॉरी भाणा।" अयां कहवां, और गलती से तो वो कहेगी, "इट्स ओके, कोई बात नहीं, हो जाती है।" बल्कि गलती बीकी है। पहले की औरतां सिर्फ दो चीज हाथ में लेके चालती, एक तो कपड़ा की गांठ जकी माथा पे रहती, दूजो टाबर जको गोदी में रहतो। अल्ले गांठ्यां वांठ्यां को सिस्टम खत्म, ओनली बकरियां का कोथला लटके बगल में। और टाबर जठे गोदी में, हाथां में रहता, बठे काईं दे दिया, "Oh, this nice mobile screen touching." छोरा छोरियां को ध्यान ही कोन्या। आज ज्यादा दिन की बात कोनी, एक दिन अभी अपने झुंझुनू की बात है। झुंझुनू में एक टाबर हो, छोटो, अतो छोटो टींगर हो, जो अतो, वो फिरे। अब रो रहियो, "मम्मी, मम्मी, मम्मी।" मेरी निगाहें गई उसके ऊपर, मैं कि, "बेटा, तेरी मम्मी कहाँ है?" बोले, "मम्मी इधर ही है, मेरे को खो गई, गुम गई, मेरे को मिल नहीं रही।" अरे, मैंने कि, "पागल है क्या? कम से कम तू उसकी अंगुली पकड़ के चलता।" "अंगुली कैसे पकड़ता अंकल? उसके हाथ में एक में तो मोबाइल था और दूसरे हाथ में शॉपिंग का बैग था।" तो मैंने कि, "यार, कम से कम उसकी साड़ी का पल्लू ही पकड़ लेता, कम से कम खोता तो नहीं।" मैं कि, "साड़ी को पल्लू ही पकड़ लेतो।" "अंकल जी, साड़ी की पल्लू कैसे पकड़ूं, वो तो जींस पहनती है।" और मैंने कहा, अरे, मैंने कि, "यार, कम से कम उसके स्कर्ट को, ऊपर वाले कुर्ते को ही पकड़ लेता।" कि कुर्ता पकड़ में नहीं आया। मैं कि, "क्यों?" कि अगर मैं ऐसे उछल के भी पकड़ता तो भी मेरी मम्मी का कुर्ता मेरे पकड़ में नहीं आता, इतना ऊंचा कुर्ता पहन रखा है। ये सिस्टम है, सिस्टम है आज का ये। अब एक बात बताओ, वो जमानो जो, जब भगवान कृष्ण की आंगुली कटी सुदर्शन चक्र से, तो द्रौपदी जी ने अपनी साड़ी का पल्लू यानी कि चीर करके उनकी अंगुली के बांध दिया। और कहते हैं, तो उस टाइम पे भगवान कृष्ण आए, द्रौपदी का चीर हरण हुआ तब उनकी रक्षा करने के लिए। अब आजकल तो द्रौपदी जींस पैंट में घूमे, साड़ी कठे सूं पहरे, तो बताओ कृष्ण भगवान कठे ही कलजुग में ना आवे। तो विशेष बात, गाना आप रेडी है?